Áluaha waméi kapítulu 5, bersíkulu 11 lumoun 16. Míbeti bersíkulu gama lumoun gálalagumeirüti. Adügagüdütiwa aban fánreinti lidan bersíkulu burí le, lugundun lúmagiñe bersíkulu 1 lun 16 layanuhaña tuáguti würi to hilaaliboun úmari, no? Ani katei le wamegeirubei wasubudirun lubügüri ida luba lan igaburi o óuseruni houn würiña hilaguaaña úmari. Busentina lun wíchugun arihini lidoun bersíkulu lebei. Bersíkulu 11. Lariñahare: Ánhaña würiña nibureingiña ha hilaguaaña hámarigu, mabürüdabei hiri tidan gárada, lugundun lachülürüba dan lun ya habuserun hámari. Ábameti hígiruni heseriwidun lun Bungiu ligilisirugu, lun ya hamarieidun. Anarimeguditi katei le ya. Parte A, lánina bersíkulu 11. Furumiñeti dimurei sábiuti le lariñagubei Pábulu kei súnwandan. Dimurei áfuriduti lúmagiñe Pábulu mama lasagahan lisaminarugugiñe ni hamuga láluahani ka lan éibaagubei lidan habagari gürigia. Resibi lumuti dimurei lúmagiñe Bungiu lubá lásügüragüdüni houn gürigia ha aganbubaña o houn gürigia ha lúnbaña heresibiruni dimurei. Kei ina burí lidan kesi le. Anhein barihañein bersíkulu 11, ánhañati würiña nibureingiña. Súnhadiwa lau furumiñeti bersíkulu burí le ayanuhabei ani identificar wamuti ka lan igaburi lunbei tigaburibei lan aban würi hilá lúmari to buga lunboun tíderawaguniwa tuagu ligilisi. Ani lun basubudiruni, laganagua lariñagun Pábulu ya lidan parte B lánina bersíkulu 11, aba lariñagun mabürüdaboun, mini lan aban lan ligilisi, mama lan aban fulasu lánina ebegidinaü, gama lumoun aban fulasu le lánina subudi. Busentina lun gunfuranda hamani le nun murusun. Adiá? Lugundun añahein gürigia o afiñetiña guánarügü saminatiña luagu ligilisi, aban lan fulasu le lánina ebegidinaü o aban lan fulasu le lánina mabuiduni. Dan nariñagun mabuiduni, ladüga úa lan úarani ñein, ani úa orden. Anhein lunti lubéi nayusuruni dimurei lau chumagu. Pero lun barihini ya, según dimurei le lídanbei luma Pábulu, ani sun modelu le ariha wamaalibei tidan líburu to, tidan gárada lun Timoteo, gawaraati barihini turageirugu lan ligilisi ayanuhadiwa, anihein lan aban sáyahati, añahein lan giñe ábutigu turageirugu ligilisi. So úati adügüti turageirugu ligilisi lun mámaba lan ábutigu turageiruguna ligilisi furumiñe asaraseha lubügüri kaba lan adügüwa. Turageirugu ligilisi, gawaraatimati warihini hénpulu tidan ligilisi wéinamutimatu. Anurein lan directiva ñein, ani añarein diákonosu, añarein ancianosu turageirugu ligilisi. So mini lan sun lan katei le lunbei léibaagun turageirugu ligilisi, furumiñeti ha lunbei hasubudiruni ábutigu lugundun hagíaba súnwandan aransehei kaba lan asusereda, ida luba lan ladundehóuniwa sun katei turageirugu aban ligilisi. Keina giñe barǘwa tan aban líburu lánina subudi o gárada lánina subudi átiriñanu lan würiña ha hilaguaaña úmari íderawagutiña. Ru waméi, luagu hati turageirugu ligilisi, átiriñanu lan afiñetiña, gama lumoun, lau diezmo labu sun ofrenda luagu hati, lárigi labahüdǘniwa lira to arihiboun lau seinsu tánina ligilisi, aba larihíniwa átiriñein lan, gabasi abihatu lan ligilisi seinsu buídurügüti luagu hati, ani kei añaha lubéi ancianosu turageirugu ligilisi, furumiñeti katei hañuuruba lun hasarsehani ida luba lan layusurúniwa seinsu lira. Lugundun gawaraati lídangiñe lan seinsu lira layusurúwaba lun líderawagúniwa sáyahati, ani layusurúwaba giñe lun gayaraabei lan lagañeihóuniwa haláü o lagañeihóuniwa somu garabali tun ligilisi o anhein anirein lubéi somu lídangiñe umegeni lánina igemeri le mégeiwati, o sea, ñéingiñeba lagañeihóua, total ladügǘwaba aban katei buiti lau sun le ebelurubei. Ligía tariñagubei lererun Bungiu luagu ruti lan Bungiu aban sífiri lánina gaganbadi, ani aban sífiri le gawaraati sujeta lan lun gürigia le afiñebei. Adiá, nariñaguñein houn luagu turageirugu lan ligilisi, mama lan aban fulasu le lánina mabuiduni, uá. Anirein orden turageirugu ligilisi keiti laubei nabahüdaguei houn. Ábutigu hagía hasubudirubei ka lan un destinarwa lan seinsu ligía luagu hati. Hiñera lubéi würiña ha híderawaguña, ha hilaguaaña úmari, ani mégeitiña hídemuei, so, anihán ba íchugúwa tun gürigia to luagu hati. Anihán le lun lagañeihóuniwa duna, anihán lira lun lagañeihóuniwa gárada tun kumú tani ligilisi. So, ítara leti ligaburi katei lira, anurein aban líburu kei aubei lariñagiñe, ñein lubéi labürüdǘwa sun katei le asuseredubei turageirugu ligilisi. Lun lasubudirúniwa, anhein buiti lubéi léibaagun katei. Lun wasubudiruni luagu mama lan líweruhóuña tiseinsun ligilisi, o lun wasubudiruni luagu sun lan léibaagubei turageirugu ligilisi, küliati lan, keisi hamuga larihagun gürigia lungua tigibuagu aban espejo, o keisi hamuga giñe lidan le latan lan gürigia aban weru duna. Lun biabin oura le lun bárügüdün aban weru, lun beserun duna ñeinhin, lun bátuba lan, barihibei anhein wíyi lubéi lumoun maruma lan. Adiá? Anhein bárügüdaali lubéi aban weru, lunme aban lan weru le lídangiñe le harungugabei le, adiá, bárügüdaali. Kléiribei barihini, barihibei weru lídangiñe le aban oubaü lun le aban oubaü. So basubudirubei harumati lan duna le bátubei, úati lan iwiye ni lidan. Adiá, pero basubudirubei giñe anhein wiye lubéi. Anhein sódinügü lubéi lídangiñe weru ligía barihiña léibaagu somu katei ñein, gawarati somu lan microbio, barengame mátun nubéi duna le. So mosuti bábiruni. So ligía meme giñeti warihibei turageirugu liligilisin Aburemei. Ligía lafidirubei Aburemei ábutigu turageirugu ligilisi lun lanügǘwaba lan sun katei lau lubuidun. So aniheinti aban gárada to ñein lubéi meha habürüdǘwa sun würiña hilaaña úmari ha lúnbaña híderawaguniwa turageirugu ligilisi. Pero busentina giñe lun nadurun murusun luagu le larengubei Pábulu luagu, ayanuhadiwa kaba lan hagaburi würiña ha lúnbaña híderawaguniwa. Haritagua humagili, no? Ka lan igaburi ligía? Darí wamuti igaburi ligía lidan versículo 5, versículo 9, 10 sun. Lau semana le wásügürübei aturiaha wamuti sun igaburi lira. Daritiwa 10 igaburi lunbei tigaburibei lan aban würi hilá úmari to mégeiboun tíderawaguniwa. Warihiñeti lariñagun Pábulu ya lun Timoteo, dan furumiñeti buga parti, lereha lun furangu furangu, aban würi hilá úmari to nibureingiru, mabürüdaboun tidan gárada. Kati uagu? Okey? Gawarati bamakuruni mabürüdaboun, gawarati giñe wafidirun ñein máharaba tun. Bián katei súdiniti: furumiñe mabürüdaboun tidan gárada, ani máharun buguyame lun tíderawaguniwa lugundun mama mosu. Ka uagu? Okey, mabürüdabei hiri würiña habei nahara tidan gárada, lugundun lachülürüba dan lunya habuserun hámari. Afiñetina súdiniti lan puntu le ya lun wasarsehani binafi to. Ayanuhadiwati úati lan ni kata wuribati lidan agamariduni, no? Pero mabulieida waméiti katei lábugiñe mariei. Adiá? Úati ni kata luagu mariei o luagu labuserun gürigia o tabuserun gürigia gapanaboun lan. Úati contra lan Bungiu luagu katei lira. Gama lumoun, aganbabéi buidu. Chülüyati nege oura lunya habuserun hagamaridun. So, le suserebei, aba lanya hagararagun íchigeini hanagan luagu furumiñeti daradu le adüga hamaalibei, ani nayanuha luagu daradu le hun. Okey, lugundun lun barihini buidu buidu le labuserubei larengun ñein, chülüti lan oura lun tinchahouba lan gürigia to. Mabulieida hameiti le, anihein ínchahani lidan ibagari. Umadaü, nánigu, furangutina houn, súngubei wagía ínchahóuatiwa lun tentación. Súngubei wagía débilitiwa giñe. Ragürügütiwa luagu Aburemei le súntibei gabafu lueí wéiguadun. Ayanuhadina houn ámuñegueina wéiyaasu, lidan burí ámuñegueina dan, luagu oura lan liabin gürigia lun gayarabei lan lareiragüdüni larüna lun larengun masigihadina ageindagua, so mini lan lederegeraguña lan lungua lun lágani. Danme buga le ubouagugidiwa, danme buga le wasandiragun woungua o wadeiragun woungua luagu anihein lan somu gürigia labuserun línchahaniwa lidoun wuribani. Kada gürigia lidan lere guánarügü lumagua lariñaga móudinbeiti tun buidu o móudinbei lun buidu lugundun níchaguboun tuagu. So gürigia tidan guánarügü subusiti tun gawaraguati lan tungua lun tarünürühanu kei lanbei tarengei. Numá, néigagüdübouti sagoun. Subuditi tun gawarati lan tadügüni, pero saminaba murusun luagu katei le. Íbini gawarati lan tadügüni, anirei ínchahuni ligía tidan gürigia. So gawarati funa tarünürühanu tumada. Pero arihabéi le larengubei versículo le yabei. Ínchahóuati gürigia lun ladügüni katei le wuribabei. Pero ru waméi hamuga lárigiñe hamuga barengun narünürühaboutia, ani béibugati lun bageindaguba lan tuma bumada, barengame tun ítaga weyu, ítaga oura wadunraguba ñein, bagurabaname lidan fulasu. Ani ladügati le busén tan to aban tarufuduni gabafu tan, téibuga giñeti aguraboun tumada lidan cita lira. Saminaba, hagumesera le ageindaguni lebei. Laganagua hagumesera ageindaguni le fidiba tuagu, fidita buagu, fidiba tuagu, fidita buagu. Ariha buguya kamá téreduña bun. Ábati babuserun biñuragun kamá le figaga. Lun giñe búaradagubei lan lun bagayawahan. Okey. Pero le nabuserubei narengun, mosu lan binchun, anhein incha lubéi, anhein basandi lubéi téreduña lan bun, mosu tima bóuchun lun héretimabadibu lan. Lugundun aban nege kamati tabadiradina, mejor gubei nararamun, bederegeraguña bungua tun. Adiá. Mararamubadibu lidan ageindaguni. Ariha humuti boxeadoresi. Dan le semedun ageindaguni, ligía timati hasigirun ínchaha. Ka uagu? Lugundun subusiti houn oura lan hareiruni harüna, lagañeiruba le aban. Ani hederegerubei agañeiruni lun. Ani mafiñetina anhein línseduba lubéi hamuga bibú lun baganbunu, numada, níchaguñounti tuagu. Gawarati barihinibei, arihabéi ha tigibu, arihaboun tidouragun. Kurichina buga. Mafiñetina anhein bagundarubei lubéi lanme labahüdaguna le luagu kurichiwadibu lan. So bóuchuba lubeiti lun mararamubei lan bageindagun. Lidan ibagari lánina afiñeni, oura bariñagun, no, masigihadina nungua, bariñaguña lun máfia, anha. Aganbabéi tia. Lugundun kei súngubei lubéi wagía ínchahóuatiwa lun wuribati, éreirügüñein lánina lubafu Sífiri Sandu le wádanbei ligía ágüdahabaliwa lun le buídubei. Anhein bariha tidan tibiaman ligaradan Pábulu lun Timoteo capítulo 1 versículo 7, tariñahañein luagu ruti lan Bungiu aban sífiri woun lánina ubafu, lánina ínsiñeni luma ragüguaungua. So lidan madügün nani katei le wuribabei, lugundungu le anihein lan lani Bungiu Espíritu nidan le íchubei erei nun lun madügün nani katei le wuribabei. Mama le mínchahoun nan. Adián? Mama le mínchahoun nan, súngubei wagía ínchahountiwa. Pero anihein erei lúmagiñeti Bungiu wadan, anihein lani Bungiu Sífiri wadan, le erengubei woun uá, madügün bubéi. Le linarün hínsiñeti houn saragu wügüriña súnwandan lidan lan harihin aban würi wéndeti, to ásügüraha, sun abuserun, hínsiñeti houn súngubei lun hadügüni katei lebei. Ani gawaraati giñe nóuaradun hama lugundun buiti nasandiragun nungua lidan nadügüni. Pero madügün numuti, ka uagu? Mama le hamuga mabusenrun nan nadügüni, busentina nadügüni. Madügün numuti lugundun anihein lan erei lúmagiñeti Bungiu nidan ágüdahana luéi nadügüni katei le wuribabei. Ma ítara liña? Ani ligía meme lidan furumiñeguarügü weyu. Anha nagunbirahóua lun nadügün somu katei le mabuidunti, subudi ganu anihein aban umalali nidan. Aganba haméi ti, anihein aban umalali wadan. Ani lumalali lani Bungiu Sífiri Sandu le erengubei woun: Ei, móudinba. So nugíaba ti anúadira, naganbuni umalali o madügün nan gasu lau umalali. Lidan naganbuni umalali, aba nederaguagüdün. Pero lidan narengun: Uá Nabureme, busentina lurü nayarafadun. Ábanrügüba ísiruni. Góunigiba, lau lan aban ísiruni labiamadaguba lan. Okay, lugundun lóucha gürigia lun láhurerun luma watu, siñati ti wáhurerun luma watu. So, naganbali lumalali Abureme, ábaya wéiyaasu máharubadina. Anihein aban umalali bidan le erengubei bun súnwandan: Uá, madügabei, uá, móudinba, uá, múaradaba luma. Ka umalali? Lumalali lani Bungiu Sífiri Sandu. Umalali lánina ínsiñeni, umalali lánina ubafu, ani umalali lánina ragüguaü unguaü lun madügün wamani katei le wuribabei. Aganbabei le, nibureintiña, gawaraati wariñagun anha, o gawaraati giñe wariñagun uá lau ti lere, uá, madügün nubéi. Anhein agunbirahóuatiwa lubéi hawagu somu umadagu lun woudin ayanuha dimurei mabuidun buriti. Anhein agunbirahóuatiwa lubéi lidan aban fulasu le mámabei mosu bisida wamani. Anhein agunbirahóuatiwa lubéi íweruha. Anhein agunbirahóuatiwa lubéi ata. Gawaraati lagúaragun nibureinti uá. O houn guánarügü nibureintiña, haganbaña uguñe weyu saragu weyu lánina larufudúniwa ida liña lan giñe ínsiñeni. Gawaraati hariñagun nibureintiña o sun gürigia uguñe weyu uá. Átiriñanu uguñe weyu adarihatiña, ani lídanrügü hadeirun hadarihan, hariñaga: No, mosu ti barufuduni nun luagu hínsiñetibu lan nun. So mosu bíchugun aban we lánina lóuchawagúniwa ínsiñeni ligía nun. Gawaraati lariñagun lau ligía subudi baali ka lan labusenrunbei lariñagun. Láluahañein labusenrun lariñagun, busén lan lebelurun lidoun agamariduni mamarieidunga. Gawaraati lagúaragun gürigia lun lariñagun uá. Ka uagu? Anihein ubafu lánina ragüguaü unguaü wadan. So lidan furumiñeguarügü katei, ligía súnwandan lubéi gawaraati warengun. Anhein anihein lubéi gürigia agúaruti lun somu katei lánina ibagari le fracaso. Nasubudirunba aban katei keisi fracaso le ligíati. Pero lun larengun gürigia: No, éiguadina ti, uá, tariñaga lererun Bungiu masubudirúwati lan lidan afiñeni. Adián, masubudi humuti? No, masubudirúwati lidan afiñeni. Lasuseredun lira lugundun le lidan wábürügüdüni warüna, lan mabusenrunhadua lan lun gayarabei lan wóuwaradagun, aba wayabin lun gayarabei lan gafanran wamá lidan éiguaduni. So ligíati tariñagubei lererun Bungiu siñati lan lábürügüdüni afiñeti larüna lugundun rúhali Bungiu ubafu lánina ragüguaü unguaü lun. Clarity? So wádangiñe ínchahani, aganba haméi tia lira. Lareiña buga ya, chülüti lan nege dan lun ya, aganbabei tia, tabusenrun gürigia to tagamaridun. Ábaya wéiyaasu. Mama le anihein lan wuribati lidan mariei. No, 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 úati wuribati lidan. Pero anihein óuchawaguni wadan. Ayanuhadina houn luagu mama lan buga le mabusenrun nan nadügüni wuribati, pero ladüga le anihein lan aban erei nidan le erengubei nun madügabei. Okay? Pero anihein tia saragu katei wadan, mabulieida haméi tia. Ani mariñaga hamá giñe saragu luagu Bungiu guánarügü le íchugubei óuchawaguni o tentación woun. Keimoun tidoun ligaradan Santiago, fureseiba guena. Ligaradan Santiago, capítulo 1, versículo 13 lumagoun sun versículo 15. Tariñaga lererun Bungiu ítara: Dan le lebelurun lun aban gürigia lun ladügün katei wuribati, maritagua lá, masaminarun ligíame luagu Bungiu lan ádarubalin katei ligía lidoun. Lugundun mebeluti lidoun Bungiu lun ladügün wuribati. So, mada lumuti giñe hadoun gürigia lun hadügüni. Aganbabei numada, móuchaguti Bungiu, ani úati wuribani lidan Bungiu. Mádati giñeti ni aban gürigia lidoun wuribani. Ayi, Santiago capítulo buga 1 versículo 13 lumoun 14. Walirali versículo 14, lubaragiñe lira, dan le lachawahani luriban layumahan gürigia, ligía lábürühan lidoun ladügün le wuribabei. Aganbabei tia. So, mini lan luagu ínchahouarügütu lan gürigia lidan katei ligía, lugundun wádangiñe wuribani. So kei wádangiñe lubéi wuribani, chülürügüti giñe oura lun gayarabei lan liñurun luriban ayumahani lidan libagari aban gürigia. Luriban ayumahani ítara ti keisi aban libime átuni lánina yéiyawa le ígirabaali luagu saragu weyu. Ítara burí liña. Ítara liña. Lidan le biabin lun bachouhani uniñein le, aba bígiruni ñein furumiñeti weyu, arihabei kamá saliha aban bombita ligibuagu. Libiaman wéiyaasu, dan barihini laruga gíbelu bombita to ñein, anihein espuma. So seini lira luagu aranseli lan átuni lebei. Ítara liña aranseli, ani buiti. So ligía meme asuseredubei. Ítara liña basubudiruni luagu achouhali lan átuni, ani gawarahali lan látuniwa. Ani ya giñe, lidan le wasubudiruni lidan léiguadun aban gürigia, aba tariñagun lererun Bungiu luagu iñuraügüti lan ayumahani ligía. Wádanñein wuribani. Arihabei kapítulu 4, bersíkulu 1. Ka burí uéigiñe habusenragun hawuribuhan luma hageindagun? Ladüga burí luriban ayumahani le hídanbei súnwandan. Busentina giñe lun naritaguagüdüni hun luagu lidan lan figóu nasiruwa wamá. Ariñaga lumuti Dawidi lidan Sálumu 51: Lidan figóu tágurahana núguchu. So lunti mabulieidagun wamá luagu anihein lan katei lunti súnwandan senti lan warihini, adiá? Le linarün, niduheñu, hafu wadügagun woungua keisi gürigia ha centinelas. Hafu wadügagun woungua keisi gürigia ha vigilantetiña lánina guánarügü wabagari. Anhein mabulieidun bagili lubéi le lariñagubei Pábulu lun Timoteo lidan kapítulu 4, guánarügü lubéi lariñaga lun: Góunigiguaba buariwagua luma luéi le barufudahabei. Bueno, nabusenrun giñe nariñagun ábaya wéiyaasu binafu lebei lunti lan wóunigiragun wawariwagua. Ka uagu? Lugundun güraguarügüwati wügüri wéiyaali wadan. Ábaya wéiyaasu furangutina houn. Úati ni aban wádangiñe úaraguati. No, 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 no. Úati ni aban wádangiñe abihalaali úaraguni. Úagili ni aban. Ageindaguarügütiwa lun sobrevivir wamá ligibuagu sagü lebei. Oura le buídubei ladüga le óundara wamá lun gayarabei lan weresibiruni erei le líchugubei lani Bungiu Sífiri Sandu woun, lun wabarogoubadiwa lan sin wadebilidagun, lun wabarogoubadiwa lan sin wagiribudagun wárigoun. So anirei buidu lidan Bungiu lugundun ru lumuti giñe Bungiu erei woun lun wabarogoubadiwa lan. So ligía lidan lubéiti anhein anirei lubéi giñe oura lánina wadanaagun, hafu gunfuranda wamani luagu magañeirun wamagili lan súngubei. Adiá, anirei wuribani wadan. So súdiniti lun gayarabei lan nóunigiragun nuariwagua. Pero mámatimati saragu nóunigiragun nuariwagua lun nasubudiruni lóurate burí liñuragun katei wuribati le nidan. Lidan nabusenrun nadügüni katei le wuribabei, kei laubei lariñaga Santiago, mama ladüga le Bungiu lan íchugubalin nidan. Ka uagu? Lugundun nídanñein wuribani. Úati wuribani lidan Bungiu, so siñati giñe líchugun Bungiu wuribani lidan ni ka aban wádangiñe. Madügüléi lun ni aban. Pero ábaya wéiyaasu wádanñein. So, mama Bungiu asandirubei luriban ayumahani, nuguya. Mama Bungiu asaminahabei wuriba, nuguya. So, lidan le nabusenrun nasaminahan wuribati, o lidan le labusenrun núgubu ladügün somu katei le mabuiduti, o lidan le líchugun nisaminan nun lun nóudiba lan lidoun aban katei le múaraguti. Nídanrügüñein, wádanrügüñein. Mama lidan Bungiu. No, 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 úati lidan. Wádangiñe laucha, wádanñein wuribani súnwandan. Ladüga lidan lan figóu nasiru wamá, ani libiaman, ladüga guánarügü lunti lan gamanihei wamá lau sun katei lira. So, mígirabati lun gayarabei lan liñuraguba lan bombitas le keisi lachouhan yéiyawa, uni buiti. Mígirabei lun liñuragun. Lidan bachouhan yéiyawa o beibei lan yebe, ígirabei lun liñuragun. Íbini anhein bachouhaña lubéi aransu, ígirabei lun liñuragun bombitas. Pero lidan bibagari mígiraba lun liñuragun bombitas. Lugundun oura liñuragun bombitas siñaali me aplacar bani aban luagu aban. Haritaguagidina meha labahüdawagun aban katei nun, luagu anihein lan mébuga aban gürigia, lebelura túbiñoun aban gürigia, gabasi lun lan láluahan líweruhan. Ani ñein anihein burí saragu, afiñetina arihaadi humoun, lidan le hamuga tagañeihóun aban bigibigi to furumiñeguarügü katei saragu burí wéiyaasu ñǘbüritu aban óunwenbu bagü ñein. Tidan bagü ligía, anirei burí keina burí aban bola ítara lau puru garabali. Adiá? So, ñeinñein mébuga le turageirugu tuban gürigia to lun lasubudirunu anhein anihein lubéi somu gürigia ebelurutiña anhein áluga ladügün somu magíati. So luáguti weyu ligía, lebelura wügüri le ñeinhoun, gabasi líweruha lan. Le ladügübei furumiñe, lárigi achülürüña aban líchuguni furumiñeti lugudi, ábati tapachun. Bueno, larenga nararama, laganagua lararama aban tapachun tibiama. Ani ñéingiñe aba labusenrun lun hamuga lariñagun habou lasungubei aban darí lun ladeirúniwa. Máfaaguaba lun gayarabei lan bíchugun lúgaru lun laweiridun katei le ñanu lubá bóuchun bararamahani garabali lánina wuribani. Siñabali me ararama. Kei larengun lurian mujerdi, siñabali me agiribudagua lárigoun. Siñati níchugun lúgaru lun katei lugundun nalubahabei le linbei. Narüha walubahabei. So ligíati labusenrunbei Wáguchi Bungiu lun wanurahan, ani lun gamanihei wamá súnwandan. Adiá, lun kei lubéi nariñagun milidaru wamá ha tímatimatiña, ha óunigirutiña habarirun. Anhein afidirúa aban súdara o aban gürigia óunigira to aban halaü, le linarün marumuguti tia gürigia ligía. Lugundun anhein arumuga, mámarügü féridirügü lubéi liyabu, gama lumoun gawaraati leferidiruni libagari. So marumuguti wügüri ligía. Gabasiti ñein, ladabuduba lagu, lárihaba. Mosu lárua duna lun gayarabei lan lachibuni ligibu o latu gafe to héretu lun lerederun rara. Pero mosu ladügün furumiñeguarügü katei luéi larumugun. Ábaya wéiyaasu oura larumugun, kei laubei tarenga nagütü, tabuluchuba lagei waporo lamidan barawa, ani mosu me láfulihan ganalirugugiñe anhein achülüra láurugu. Mabusenruntina náfulihan ganalirugugiñe, agia huguya. Íbini tigafuride humá. So ítara le lubeiti wádangiñe wuribani ni mosu wóunigiragun wawariwagua lun míchugun wamá lúgaru lun katei wuribati lun lárügüdün pati lidan wabagari. Ninarün hau, danme le hasandirun luagu láhüchüña lan aban agüchaü le wuribati lidan wabagari, lidan hibagari, hóucha humá lun héibaagun lugudinoun Wáguchi Bungiu lidan afurieiduni, lidan ayunaruni o átürüni lau Garifuna. Pero adüga hamá furumiñeguarügü katei le espiritualiti, le gawaraati líderagunihu lun hagañeiruni furumiñeguarügü wuribani ligía. Le linarün, semana lárigi semana anihein katei lunti wagagibudagun woungua luma. Gawaraati nabahüdagun houn lidan nibagari saragu lan burí wéiyaasu anihein lan dan magurasuntina. Anihein dan magurasuntina. So mosu nafurendeirun gagurasuni. Anihein dan aba lachülürün lun safasafabadina lan luágurügü ni kata. Aban agüchaü lira lánina wuribani lidan ibagari. Samina hamá hamuga anha achara fugiabu nani esposa ka murusun oura. So nagañiduña. Mafalara waméi tia. Adiá, entonces sí, lidan lasuseredun katei lira mosu nederegeragun nungua lun Nabureme ábaya wéiyaasu. Nayumuragun Nabureme, gidabei tia katei le nuéi. Anhein siñá nagidaruni láurügü nafurieidun, beluna lidoun átürüni luma Abureme. Pero ninarün hau, furumiñeguarügü agüchaü lánina wuribani gawaraati lítagadun lidan wabagari. Ani mámarügü le. Anihein dan chülüti houn gürigia lun hásarun binaafi, mabusenruntiña lan lariñawagun ni aban dimurei houn. Anihein oura kamá le gágani hamá sun ubóu. Anihein oura susereti furumiñeguarügü katei lidan wabagari gawarabei láhüchün, échuni keina burí mabusenrunhadua lan wayumuragun. Échuni keina burí mabusenrunhadua lan waliiruni lererun Bungiu. Échuni keina burí mabusenrunhadua lan lun wóudiba lan ligilisirugu. Ninarün hau, lunti identificar wamani sun ágani le gawarabei ladisegüdüniwa luéi Abureme le sunti gabafu. Lunti wasubudiruni katei lan. Ani aban wéiyaasu láhüchün, mígirabatei lun gayarabei lan laweiridun. Lugundun sólorügü saminabá anhein, lugundun sun katei tátiti lídangiñe lirahüñü, pero anhein nígira liraüraü katei ligía, laweiriduba. So aban wéiyaasu gawaraati nágeiguagüdüni. Lunti wéiñaguchuni watu lidan le lagumeseña lan ébeda. Pero madüga wamame lun furumiñe lan awanha lan arihei watu lárügüdüña lan murusun murusun, éigahaina. Lúmagiñe leñegura, éigahaina liña watu, éigahaina liña watu. Ragüna duna, senei luagu, ani gumú lámuga. Pero mafurudun námuga kei nege aban gürigia to busenboun téiñaguchunun tuban luagu aban dan, ariha tumuti buga lúmagiñe ábanrügügili lan buga machi tébeda, ani aba tagumeserun tani cortina árügüda. Lubaragiñe téiñaguchuni, aba tígiruni ñein. Máfuhabei, máfuhabei, ñeingubei, barüba duna, sebei luagu, sebei luagu, ñeingu lámuga. Ida luba le lidan lan halüleli lan watu ligíaba lan tabusenrun gürigia. Ay, ay, ay. No, madügün wamá ridiculesi. Le linarün úabei feruduna lániwa mafia lidan wadügüni katei lita. Ninarünti hau, feruduna laume Wáguchi Bungiu, mama mafia. Lidan larihini mafia bíchuguña lan lúgaru lun watu lun lárügüdün, ninarün bau úabei feruduna lani bun. Úabei feruduna lánina mafia. No, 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 no. Feruduna lánime Nabureme, mama mafia. Ligía labusenrubei mafia lun nígiruni watu árügüda, árügüda, árügüda. Danmeti siñaguaadina nungua ñeinbati lan, ñeingubei tibei. Siñaalime. Subusiti lun siñaali lan néiñaguchuni. Mósuti laguburahóun ebegi númagiñe. So siñati lasuseredun katei le ítara. Pero gararagua wamá ábaya wéiyaasu tidoun ligaradan Pábulu lun Timoteo lau lóufudagun. Busenti wásuraali lau lóufudagun. Bersíkulu 12, ábame gadurun hamá ladüga hadüraguni hadaradun luma Bungiu. Lúmagiñe lidan bersíkulu 11, aba lariñagun ábameti hígiruni heseriwidun lun Bungiu, ani ligilisirugu lun ya hamarieidun. Furanguti le lariñagubei bersíkulu 12, aba lan hadüraguni daradu, ani anihán katei lira, ítarati, aganba haméi tia, ítarati keisi aban hénpulu lánina adulterio, lánina sífiri, ligíaba nariñaga luagu, o sea, agabarahani. Laganagua buga anaha lan líriha, aba nasaminarun aban katei, lugundun anihán hénpulu le súdiniti, ítarati lan tagararagun würi to tárigoun keisi aban hénpulu lánina agabarahani. Ayanuhati Bungiu woun tidan Sandu Burutu luagu weyu lídangiñe lira. Kei würiña lubéi ha niburengiña, lunti hamarieidun, furumiñeti katei lunti le lunbei hadügüni, lunti hamarieidun. Okay, pero gawaraati giñe barihini ya buidu buidu luagu lidan lan niburengiña lan, anihein lan peliguru lun gayarabei lan tanügüniña ligilisi keisi hürügü lun tíderaguniña. Ariha wamaali ka lan uagu, ayanuhadiwa luagu. So gawaraati hígiruni heseriwidun lun Bungiu, o sea, furumiñe giñe lárigi buga würiñahaña lan ha hilaguaaña úmari, aba hebelurun lidoun aban daradu luma Bungiu, lumagua sun tuma ligilisi. Anhein haritagua humagili lubéi, aban lídangiñe saminaü le lunbei gama tani würi to mégeiboun ídemuei, lau semana le wafurendeirubei, lunti nege buga tóuseruniña afiñetiña lau lubuidun, sin pantaü, adiá, sin barügua ungua. So, deregeguatu tungua lidan aban daradu luma Bungiu, tuma sun ligilisi. Pero lidan versículo 12, gawaraati aganbabei, gaduruntu lugundun le aba tadüraaguni tidaradun luma Bungiu. Anhein niburengiru lubéi, ñeingiñe aba tabusenrun tamarieidun. Gaduruntu. Le hénpulu le uágubei nabusenra nayanuha houn anihán. Lugundun hénpulu le ítarati keisi hamuga aban gürigia to marieiharu. Ñeingiñe ladüga tagabarahani tani wéiriei, aba terederun mámariga. Aba terederun mámariga. Ñeingiñe anhoun amarieida lárigi lira, le amarieidubei tuma adügati figóu, kei le aubei lariñaga Hesukrístu tidan uganu ligárada Lucas capítulo 16. Adügati figóu. Aganba huméiti hénpulu tia, ítarati guánarügü. So wayanuha luagu aban adulterio le spirituality o keisi aban agabarahani lidan ibagari lebe. Adüga buga daradu furumiñe, gadaradu haru luma Bungiu, ñeingiñe aba tígiruni tidaradun. Gabasiti maneimeti lan liseriu tima le keisi lidan le marieihoun lan gürigia, ñeingiñe aba tagabarahani tani wéiri, aba hígiragun, so aba terederun tábugua. Ñeingiñe aba tariñagun no, líbere yadinati lun gayarabei lan namarieidun. Tariñaga lererun Bungiu gaduruntu lan lidan keisi lídangiñe lira. So arihabei le lariñagubei Lucas capítulo 16, versículo 18. Tariñaga lererun Bungiu ítara: Anhoun lígira aban wügüri lúmari lun lagamaridun amu, ladügüñein figóu le gíribei agabarahani. Le giñe agamariduti aban würi to ígiraguaaru, ladügüña giñe agabarahani. Mabusenruntina lun confundir wamani le labusenrubei versículo le lariñagun, lugundun ayanuhadiwa luagu aban lan würi to hilaalubei úmari, líburetu lan lun ya tamarieidun, lun ya gámariboun lan. Pero anhein gadaradutu lubéi würi to, aban würi to gadaradu haru luma Bungiu, pero aba tígiruni tidaradun, so aban agabarahani le spirituality. Ligía wadeirubei ya. So afiñetina lidan lan lidaani Pábulu, gibe hamá würiña ha beina hara adügei. Gama lumoun, ninarün hau, lidan nibagari ni waganagua úatu würi hádangiñe hara. Úatu ni aban würi hilaalu túmari waganagua, úbatu ni aban würi to mégeitu ídemuei, ani madeirun wamuti. So íbini gawara lan wakutihan lubuguri, ani wasubudiruni hawaguti würiña ha, dariti wagía luagu úati lan aban hénpulu le hamuga gawaraati wafidiruni wagibugiñe ya oura to. Pero ariha wamutiti luagu ítarati lan keisi aban adulterio o keisi aban agabarahani le mámabei mosu tebelurun yebe würi tuguya lidan. So gadurunti lidan tadügüni katei lira. Gadurunti ladüga tígiruni tidaradun. Gadurunti ladüga le magunfulirun tan luma tani wéiriei. Gadurunti ladüga tagabarahan. Gadurunti ladüga tígiruni tidaradun. Keisi aban würi to deregeguaaru tungua lábugiñe daradu lun teseriwidun lun Bungiu, seribi tun ligilisi. So ligíati lariñagubei ya, furumiñeti, máharúa lan houn. Libiaman, lunti tamarieidun. Kei niburengiru lubéi, mabusenruntiwa lun gayarabei lan ihürügüboun lan tun ligilisi. Tayumuragua lun Bungiu, ani ru láamuga Bungiu aban wügüri tun gawara láamuga tamarieidun. Okay? Versículo 13, Timoteo 5. Ani lárigiñe lira, aba hayabin lun hamagualigudun, lun herederun éibuga hañadügü. Ani mámarügü hamagualigudun, aba giñe marasualugu hamá. Ádahei hayuma lidoun sun katei, adimureha katei le moun lumuti. Ma luriban hagaburi würiña ha. So, lugundun le lidan niburengiña, míbeti hadasin. Míbeti hadasin keisi würiña ha hilaguaaña úmari. Furumiñeti katei, gámarihaña buga luagu furumiñeti wéiyaasu. Libiaman, hali mébugati hámari le, lárigiñe aban agabarahani. Oura le, gawaraati warihini luagu wuribati lan émeri le tárügüdübei gürigia ítaratu. Ani anihán igaburi le warihibei tidan. Aba nege tamagualigudun. Ménrenguntimati houn lun hamagualigudun, mámarügü hamagualigudun, pero wuribati igaburi le wadeirubei ya lugundun éibuga hañadügü haña, ani ádaha hamei hayuma lidoun sun katei, adimureha katei le moun lumuti houn lun hadimurehani. Mabusenrun lumuti Bungiu ítara. Ani busenti Bungiu ábaya wéiyaasu lun lagaguduniwa lubuguri katei líribei. Anihein versículo keina burí lidan Proverbios capítulo 6, versículo 16, busentina hamuga lun nalíirubei lan. Proverbio ariñawaguni lau Garifuna, versículo 16. Anihein sedü katei mínsiñeti lun Bungiu: Agu pántati, iñeñein yeetu, úhabu le áfarahati gürigia maduruntiña, ichügü le afansehabei wuribani, ugudi le óufudahabei adüga wuribani, gefentiña ha yéetiña, hama ha agubuhabaña wuribani hadan íbirigu. So darí wamuti sedü katei súdiniti luagubei layanuha Bungiu ñein. Darí wamutu iñeñein to yeeboun laganagua sedü katei le aubei magundan lan Wáguchi Bungiu. Busentina giñe lun aba lan lagumuchun bersíkulu lun meme warihin umadagu laganagua bersíkulu 13 le tidan sagandi ligarada Pábulu houn Tesalónikana. Daragübá boun tubaragiñe furumiñetu Timoteo ñein, kapítulu 3, bersíkulu 11 luma 14. Würiña ha eseriwidubaña ligilisirugu, lunti giñe inebewa hamá, lunti sériu hamá, moun lumuti adimuredügü hamá, moun lumuti giñe gátadi hamá, lunti deregegu hamá houngua lidan sun katei. Ok, bersíkulu 11 tánina ligarada Pábulu houn Tesalónikana. Gama lumoun, aganbadiwa luagu añahein lan hídangiñe, máhatiña hawadigimaridun. Heredera madügünga ni kata, etenira lun le moun lubéi hetenirun lun. Wariñaguña houn burí gürigia hagía lau lugumadin Wabureme Hesukrístu lun hawadigimaridun darangilañu, lun hagañeiruni heigan fein. Ani niduheñu, mabuchadalá huagu adügei buiti. Bersíkulu 14 tánina ligarada Pábulu lun Timoteo, aba lariñagun ítara: Ligía nabusenrubei lun hamarieiduña würiña nibureingiña ha hilaaña úmari, lun garahüñü hamá, lun hóunigirunun haban, lun míchugun hamá lúgaaru houn ha mafiñebaña lun hadimurehan wuriba hawagu. Ásureina wañali bersíkulu burí le, bersíkulu 14 le labusenrubei lerengun, furendeitiwa gádürü katei súdiniti lídangiñe bersíkulu 14 lebei. Furumiñe houn würiña hagía le lunbei hadügüni lun hamarieidun. Uganu ti buga houn würiña hilaguaña úmari ha nibureintiña. Furumiñeti lun hamarieidun, libiaman lun garahüñü hamá, lǘrüwan lun hóunigirunun haban, ani lun hadügüni buidu. Ligádürü lun míchugun hamá lúgaaru lun mafia. Ligía nafidirubei keisi númeru 4, mama keisi narihini ya. Lun míchugun hamá lúgaaru lun ágani. Lugundun lidan lichugúniwa lúgaaru lun ágani, o sea, lun limíbe dimurei, aba maganbadi tan gürigia tuguya lun Bungiu, aba taganbuni mafia. Ani le líchugubei lun hadimurehaba lan gürigia wuriba hawagu guánarügü afiñetiña. Adiá? So lidan lichugúniwa lúgaaru lun mafia, niduheñu, aba layanuhóuniwa wawagu. So mámati mosu tíchugun gürigia tuguya lúgaaru lun mafia luéi layanuhóuniwa wuriba lídangiñe hayuma gürigia ha mafiñebaña. Dara humá houn haliburun tidan furumiñetu ligarada Pábulu houn Tesalónikana kapítulu 4 bersíkulu 7, aba larengun: Mama lun wabagaridun lidan iwiyei lagúarawa Bungiu. Lagúara Bungiu woun. Busenti lun wabagaridun lidan sánduni. Ligía labusenrubei Wáguchi Bungiu woun. Ka un lagúarawa? Lun wabagaridun lidan arumani, mama lun wabagaridun lidan iwiyeni, lun wabagaridun lidan sánduni, según terenguni Sandu Burutu. Bersíkulu 15: Añahein würiña hilaaña úmari ígira hamaali Bungiu, aba hafalaruni mafia. Anhein añahein habéi würiña ha hilaaña hámarigu hadan liduheñu aban afiñeti, würi o wügüri, lunti líderaguniña, mígirun ligíame lun aban hamá ihürügü tun ligilisi, ítara luba gayara lan híderaguniña tílana ligilisi würiña ha busenbaña híderawaguniwa. Anirein aban uganu generaliti lidan bersíkulu 16 woun súngubei wagía. Ru me hamuga lidan kesi le anhein hadan lubéi waduheñu, ñein würiña ha hilaguaña hámari. Ani gabasi tidan meme lan ligilisi to ñein wabéi habasiha, o gabasi tidoun lan giñe amu ligilisi houdin. Arengatu lererun Bungiu lunti lan giñe wíderaguniña würiña hilaguaña úmari hagía keisi afiñetiña. O sea, lunti furumiñe bíchugun houn ha búbiñegebaña. Anhein hamuga gawarati nagaraagun lun warihini aban furumiñeti bersíkulu le wadeirubei lidan furumiñeti sección o división le wadügübei. Arihabei bersíkulu 4 lánina kapítulu 5 meme. Anhein garahüñü tubéi aban würi to hiláalun túmari, gabaña tuguya, lunti hafurendeirun irahüñü hagía lun hetenirun furumiñe lun le hemegeirubei haduheñu, luma lun háguyuagüdüni ínsiñehabuni le haduweirubei houn hagübürigu, lugundun buiti katei le, gúndaati giñe Bungiu lau. Bürüwa hameitiñe sun le higa, bersíkulu 4 lánina meme kapítulu 5. Lunti wagunfulirun hama waduheñu. Anurein lubéi somu würi hiláalun túmari haganagua waduheñu, wagía keisi afiñetiña, lunti wederegeragun woungua lun wíderaguniña kei lubéi terengun lererun Bungiu. Meseriwidun hamá hamuga tun ligilisi. No tun ligilisi to ñein wabéi, o tun ligilisi to ñein lubéi houdin, pero lunti wíderaguniña. Ítara lan? So daritiwa aban óunwenbu uganu ya lun wabagari súngubei wagía. Daritiwa aban óunwenbu ererehóuni ñein le súdiniti lun weresibiruni lúmagiñe Wáguchi Bungiu. Lun weresibiruni lúmagiñe Wáguchi Bungiu.